Aingĩ ma ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo maendee kũkwata ũkũno kumanwa na curfew ũndũ ũmwe na ũwau wa COVID-19 ũla ĩthĩĩtwe ũyĩetwe nĩ tũlinyũ twa corona. Vala aingĩ ma ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi kuma isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo no maendee kumya mawoni kĩvathũkanganyo ĩũlũ wa ũwau ũũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kanisa nĩ ũmwe katĩ wa mĩvĩa ĩla yĩthĩwe yamina kũkwata ũkũno ĩtina wa silikalĩ kwasya kana vai kũvika kanisanĩ mũthenyanĩ ya Wakyumwa na kũvoya, o tondũ vaneethĩawa vaitwaĩwa vau mbeenĩ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o nĩ nake ũmwe katĩ wa atongoi kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, na ũla nĩ Bishop. Ngwenda ĩndĩ tũvikĩe kũkunĩkĩla ũndũ ũũ na kwĩthĩwa twĩ ũthũima kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Karibu sana Bishop. Na ĩndĩ ve ala meũkũlya ũũ wĩ nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni nũũ? Jimmy, asante. Nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya ĩngĩ vaa Kyeni TV. Yes. Masyĩtwa nĩtawa Bishop Doctor Nicholas Muli. Bishop Doctor Nicholas Muli nĩ General Overseer wa Champions of Christ Church International, East and Central Africa. Na pia ni chairman wa Machakos County Evangelical Alliance of Kenya. Na pia ni ũmwe katika directors wa EAK, National Evangelical Alliance of Kenya Board. Ĩĩ, nĩasya no namba ũvikya ũu. Okay. Nũndũ ingũvia nĩ onasyo mbingangĩ. Mbingangĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ thank you sana nũndũ wa kũvathĩla ĩvinda yaku na kũka kwĩtĩkĩla kũneenany'a naitũ. Twambĩĩsya va, Bishop, ta nthĩ wĩona twelekele va kũvikĩa yu? Ta nthĩ nĩasya straight away wĩmaanisha situation ya corona. Yeah, sure. Na nengĩ nthĩ biacara nĩendee nayo. Nũndũ wasisya kumĩlĩĩla ĩla mũinũ ũsu watangaasiwe, All the people concerned, they are trying all what they can. Ministry of Health, watata ũsisya, they are really trying to do great. Ĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ũla mwĩĩtu, the patient one, ũkũsĩ ũla umisye, na amina kũweta kana kĩndũ kĩla kĩngitie mũno nĩ how she has been handled in hospital. Very professionally, kĩndũ kĩtethĩawa kũũ Kenya, especially public hospitals. Yeah. Na kĩndũ kyu, it gave us a great hope in our hospitals. And our professionals are really trying hard. O wasisya nengĩ, it has taken years. Kuma nasyawa, the Ministry of Health, the caregivers and all, they have never experienced such a hard time, I think. Knowing that they are not also safe. Nũndũ coronavirus, it's a little bit interesting. Nobody is safe. Yeah, sure. In other words, it does not spare anyone. Yeah. Nũndũ daktari, they are dying, literally. Na anybody, mũnene, mũnini, it is not sparing anybody. So we really congratulate our professionals and we are praying for them. Above all, in everything, ona vaa wĩ. Yeah. Nũsomete, ũkasomea ũvoo wa media. Ũla ũngĩ nũsomete ũvoo wa ndakĩtalĩ. Nĩnzomete pastoral, that's why I'm a bishop today. Yeah. Lakini ve vandũ understanding ya mũndũ ĩvikaa mũthya. Na vau novo andũ mataeleawa. Knowledge ve vandũ ĩvikaa mũthya, ĩtavĩta. Na vau mũndũ nthĩ yonthe nĩvo ũtaeleawa. Na ve kĩndũ ũtasomea, ona kana vai sukulu yakyo, kĩndũ kĩtawa wisdom. Ũĩ, kana ũmanyi. Na ũsu ti ũmanyi ũla wa masomo wa mwalimũ. Ũũ nĩ ũmanyi wa kuma ĩũlũ. Yeah. Wisdom, vai sukulu ya wisdom, vai university ya wisdom. Na ve kĩndũ kĩngĩ tũkĩtaa divine knowledge. Divine knowledge. Divine knowledge, mũno mũno yambĩlĩlya ĩla knowledge yaku na knowledge yakwa na understanding yaku na yakwa yavika mũthya. Nũndũ syo nivikaa mũthya nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ sya mũndũ. Lakini yavika mũthya, nĩvo nake Ngai ũreleasea his own wisdom. Nĩ kana ũkesa kwĩthĩa mũndũ ndanalika ĩimanĩ, kana ndanaperish. So, what it is, ĩvinda yĩĩ, kĩla mũndũ nĩwaĩlwe ũmanya kana kwĩana ũndũ professionals meũtũtavya, COVID-19 ndĩ na ndawa. Na kĩndũ kyonthe kĩte na ndawa, it is not the end of it. We have God, whereby if you have no way here, turn to God. Na wamina ũgeũkĩa Ngai, Ngai mũmbi wa ĩtu na nthĩ, vai kĩndũ kyamũema. Na vai kĩndũ kĩkamũema. Mwaemwa nĩ corona, Ngai ti mũemu. Nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwe mũmbi wa nthĩ na ĩtu. Na etawa mũmbi, Ngai mũmbi. Na andũ ĩsĩ ĩla tũneena ũvoo wa Ngai, andũ mai understand who is God. Meona Ngai no ĩvisa. Meona Ngai no kĩndũ. Lakini wasoma Bibilia, nũelewa Ngai no nesa. Na ĩvinda yĩvikie, ndakĩtalĩ nĩwalea, turn to God. Ngĩenda ũmanya kana corona ĩno, yuyu keka corona ĩno virus yĩi na ndawa. Yuyu keka yĩi na ndawa, everybody is at risk. Na kĩla kyambia ũsaany'a, corona ĩno yĩ na andũ ala ma kũtembea na ndege, na nĩmo meũsambasa kĩla nthĩ. Kumaanisha kana wau wĩthĩtwe yĩ importiwa. Nĩ what actually is imported virus. Nũndũ keka andũ mayaoka kuma China, kana China andũ mayaiku, twĩtha twĩ na nthĩ yonthe ĩla ĩtena most travels. Ũwau ũũ nĩ mũnini vau. Lakini nthĩ ta Kenya, whereby also our JKA is one of the busiest airport East and Central Africa. We are at a very high risk. Okay, Bishop, tũsyoke thio wa curfew ya mbee yekiwe 1982. Na, Yes. Ĩsu yaĩ countrywide. And bado isipokuwa curfew no syĩthĩĩtwe iyĩkiwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o, ngelekany'o nzeo nĩ kũya Mpeketoni, but ĩno yu nĩyĩsĩĩthĩwa yavika mũthya wĩĩthĩa no nginya kĩla mwene nthĩ ethĩwe nyũmba. Na tũisyokethya nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kanisa, yatw'ĩkana kana no nginya makanisa mavikĩĩe kũũngamya maũthaithi mũthenyanĩ wa Wakyumwa, andũ maikavikĩĩe kũmbana. Nũkwona ĩtambya yĩĩ yĩsiĩĩa kana yĩvikĩĩa kũtetheesya kũolanga ũwau wa corona, na mũũngamo wa ĩkanisa kumana na curfew ĩno nĩ mwaũ? Bwana Jimmy, nĩwaneena nesa, na kĩla ndonya kũweta nĩ ĩkanisa. Twambe ũdeal na curfew. Nĩ kana tũlike kwa ĩkanisa. 1982 ĩsu waweta. Naĩ vaya Westlands. I was in college. By that time. By that time. Ĩvĩsĩ we wĩ o kĩmwana. I was in college. Kwa mũndũ aĩ college 1982, ũmũnthĩ nĩ mũsee. No kwĩthwa myaka kwa naoneka ta nĩ kĩvĩsĩ, lakini na myaka mbingĩ mũnango. Actually, times two yaku. Almost ona three. 1982, nĩneewie curfew nesa vyũ. Na namyona na metho makwa. Leonard Mambo Mbotela nĩwe waĩ spokesman. By that time. Ĩvuti ekĩĩtwe ngingo nĩ aũme ma Air Force. Akewa, tangaza kĩ na tangaza kĩ. Kwoou kwatangaswa kana serikali yitũ yĩ mikononi mwa kyaũ? Mwa majeshi yetu. Ĩndĩ yu tiw'o ĩndĩ Ngai watethisye the army na ma safeguard the protection of the government. Ĩndĩ andũ asu metawa army, namanengea ndaĩa ĩvinda yu, o na ũmũnthĩ noona mũndũ wa army. Ũsu nĩ mũndũ ũnengwa ndaĩa. Nookie stage, yu nĩw'o ĩndĩ yu Leonard Mambo Mbotela wasyokie ĩndĩ ĩla kweethĩiwe kwĩ kũseo. Ĩndĩ kweewa ĩndĩ thĩnĩ sawa. No twambĩĩe wĩa. Kavio yathela. Ĩndĩ noonie kĩndũ kya nzaanĩsya. Nathi stage vaa Westlands. Nasisya noona o mĩthya ya mavuti iyumĩla ndeũna syongo sya aũme. Ĩndĩ nĩkwĩa nookĩlilye mũvuko wakwa na kĩtambulisho. Yu umĩte sukulu yu saa isu? Ah, nĩendete sukulu nye. Ngalĩ ii kw'o, na tweewa kĩla kĩndũ ĩ sawa, business as normal. Wavika stage ũkĩlyu, kĩla kyonthe wĩ nakyo. Na wĩtembea, natembie kuma Westlands, kũkovika VOK, nũkĩlĩtye kw'oko, mokoeni. Na watheekya moko, wĩkũnwa kĩsesi, ũile kywanĩ. Mũthenya ũsu natembie ĩũlũ wa maiti, kuma Westlands, mpaka VOK, ĩndĩ VOK, it was a flood of the blood. Nesi Peter au, maiti, maiti, andũ ma Air Force moaĩtwe na andũ ma army, kwa aingĩ na angĩ. Ĩndĩ nawe Ngai andethya, na inavitwa ũvĩndũka ĩngĩ, natembea mpaka Gad, ĩndĩ yu ĩwe nathi ũmũi, ĩndĩ yu. Nathi nalikĩle nyũmba almost, nĩnekalile nyũmba almost 2 weeks. Ndaumaala nĩ wia. Na curfew ti kĩndũ kya ngui. Na curfew nĩ nzeo. It really helps. So we support curfew. We really support curfew. Only that, o mavinda angĩ consultation with the stakeholders. It also helps when decisions are made. Nũndũ yuyu keka we were consulted also as a church, we could have also given our views because we live with the people, we pray for the people, we talk to God, and on behalf of this nation, na nthĩ ĩno yĩ nthĩnĩ wa ngoonĩ kwitũ 100 percent. Nũndũ wa kwĩthĩwa serikali nĩtũnengete vala ũtavany'a ũvoo. Serikali ĩkatũnenga title deeds, ĩkatũnenga syĩndũ mbingĩ ila tũũtũmĩa kwondũ wa kũnyaĩĩsya ũvoo mũseo. So, at times, it's very important when we come to such decisions like this, at least, okay, so also the church is consulted. Nũndũ yu keka we were consulted, we could have given also some idea. Like, for example, a curfew. Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ aa aingĩ namba nene ũmũnthĩ mayĩsĩ curfew nĩ kyaũ. Nũndũ aingĩ masyaiwe after 82. Yu waĩ kambĩĩwa ĩ, curfew ĩkambĩĩwa saa 4 sya ũtukũ. Andũ makambũlanĩwa, etha nĩ one week. Amakona kweli kĩndũ kĩĩ nĩ serious. Nũndũ wa kwĩthĩwa in this country, especially major towns, biashara mbingĩ syambĩĩa kwete, syambĩĩa kũthũkũma between 5, na saa 2. That is the peak of the business in most of the areas. Kwoou, yu ĩla curfew yambĩĩa saa 1, wĩsa kwĩthĩa, actually, the business has stand still. Wĩsa kwĩthĩa by 6 andũ nĩmavungangie na menũka. Nĩmavungangie na menũka. And mind you, andũ aingĩ Kenya, they live by hand to mouth. Aumaa kwakya nyũmba, atesi wĩoo eetee syana kyaũ. And that's a fact. Yu mũndũ, ĩla curfew yambĩĩa saa 1, nĩ nzeo, curfew nĩ nzeo, it's for our advantage. Lakini wĩsa kwĩthĩa also something wrong somewhere. Tũiseũvya ngalĩko ĩmwe wĩsa kwĩthĩa nĩtũendee na kwananga. When we face this disease, kĩndũ kya mbee, everybody must understand it concerns us all. It concerns me as a bishop. It concerns me as a bishop family. It concerns you. It concerns everybody. Are you a police officer? It concerns you. Are you a doctor? It concerns you. None of this, this COVID-19, it is sparing no one. Mũndũ mũnene. Both the rich and the poor. Actually, ti either no wau. Ũtekwendeesya andũ too. Ũyũ is a sickness that does not respect anyone. Now, we need to bring our minds, everybody, and first of all understand, nĩtwathokewa nĩ mũmaitha. So, what is the way out? Mũshirika akw'a, ũmanye nthembo, nĩwathi na nthembo. Nthembo ĩsu ndũkamĩona ĩngĩ. Ũvoo wa Ngai nĩwambĩĩa kũi mbola, nũndũ wa kwĩthĩwa ashirika nĩmambĩĩa kũkw'a. So, we care more about people whom we take care of them. And it is our prayer that andũ maitũ onthe, ala akuũ, I mean, ala mateatangĩĩe, they all belong to us. Nũndũ mũndũ ũkĩng'ei, mũndũ ũkĩng'ei ũnĩ etha mũtavany'a. And that's our prayer. No, we don't spare anybody when it comes to gospel. Mũndũ ũla wĩ kanisanĩ nĩ witũ, ũla wĩ nza wa ĩkanisa nĩ witũ. Bado ni wenyu. Nũndũ wa kwĩthĩwa nathi soko natavany'a, nĩngwĩtya nthembo. Ũvoo wa Ngai wende, andũ aingĩ ala me vau ti me kanisa. Nĩ alevi, nĩ mĩkola, na mayumya nthembo. Okay. Na ũu nĩ maitangĩwa. So, it concerns us all. Kĩndũ kya mbee twambe kwĩtĩkĩla. Coronavirus, it is here in our country. Na nĩ ũwau waw'o. Na nĩ ũwau real. We have seen, we have heard. Number one. Number two, onethwa ndũkwĩkĩĩa, ĩkĩĩa Mbivilia. Mbivilia nĩwetete ũvoo wa pestilence at the end time. Soma Second Chronicles chapter 7, verse 13. All these things are being spoken by the word of God. And us as a church people, we know it is real. Onekana na corona. Twĩ mowau angĩ maingĩ. Kwanza mwĩmĩta corona 19, COVID-19. COVID-19. Yĩsĩ nĩkĩ mũmĩtie COVID-19? Nũndũ wa kwĩthĩwa, it's like you open a door for COVID-20, and the COVID-21, okay, COVID-22. Bishop, tusyoka ũvetina, nĩũnatĩte twaona ngie syooka syananga mali mbingĩ mũno, weethĩa kĩla mũndũ aĩte ĩsavu ya ngie. Ĩtina wa mĩthenya mĩna twaona yu ũwau nũũkie COVID-19. Na bado kanza yĩthĩĩtwe yĩ vo. Ĩla twoona mawau ma mũthemba too mayũkaa ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, na ũkethĩa mwene nthĩ nĩwavikĩa kũkwata ũkũno, ĩno yĩete visa mo, what does it mean? Yu, nenda ũelewe. Ĩũlũ wa nthĩ, nĩ maũndũ maingĩ maendee. Yeah, sure. Do you know, Bwana Jimmy, yes, people talk of cancer. And the people talk of locusts. And now we are talking about COVID-19. And now we are talking about COVID-19. The question remains, I mean, for the people who knows the times and the seasons, maina thĩna. Like the children of Issachar of the Bible. They knew times and seasons. Ala mesĩ the time we are living, ũkw'a maina issue. We are war, they are taking their position and moving forward. Bwana Jimmy, ve kĩndũ kĩtawa HIV. AIDS. Ndiĩsĩ nĩkĩ HIV ĩtaa kũnĩwa ndeve. Ũndũ kanza yendee na kũnĩwa ndeve. Nũndũ COVID-19. Nũndũ COVID. Ndiĩsĩ nĩkĩ binadamu wendie kwenda ũvitha kũkava HIV. Yet wasisya HIV records ila yookie katika nthĩ ĩno, let's say, like, the 2000, about 2000, 2002, 2003, na mwĩsu yakwatia andũ. And according to records, about within 7 years period, it had already claimed about, say, 36 million of people. Countrywide. Not country, world, globally. Globally, because HIV is global thing. You, men and women, they decided to be silent on HIV. HIV, it is very active today. And let me tell you, every minute, there's somebody getting that virus. Every minute in this world. Na kĩla ndatĩka neka lũu. Kĩla ndatĩka. Nũndũ wa kwĩthĩwa prostitution, immorality. Aũme mena iveti, iveti. Mipango aũme ya kando. Imwana 8, 24 hours. That's what they are doing. They are doing sex right and left. Ona mbeenĩ sex yaĩ na adabu, ũmũnthĩ ndĩ na adabu. And all this. So, ũyĩsa kwĩthĩa nũndũ wa kwĩthĩwa HIV mostly is through sex. Men decided to be silent on it. And it is killing many people. Corona may not reach to the number of HIV. I want to let you know. Corona may not reach to that number. HIV has claimed and is claiming so many people. Cancer, it cannot reach HIV. Na HIV nĩ mũnyũ ũkwata ũminaa o vala. Yes, those who have money, those who have health, they stay longer somehow. Lakini, yu ĩla corona yũkie, kind of, nũndũ wa kwĩthĩwa, it is affecting top, bottom, right, left. Mate mbesa na maĩ na mbesa. They have decided to arise, which is very good. And I pray that any ugonjwa wote ikitokea, everybody Wakionea. So, Bwana Jimmy, by 1346, the year 1346, around there, to the year 1353, ve kawalu kangĩ kaumĩlile keetawa Black Death. 1346. Na ũkĩthota Yeah, it was 1346, keetawa Black Death. Na that particular year, those years, the world was not populated like today. General records talks about it was the, globally was about 400 million. Na kaugonjwa kau ka Black Death, the record speaks, it claims 200 million. 200 million. It was 400 million population. Half of the population. So it claimed 50 percent. So corona can't reach to that. Kĩndũ kya mbee, nenda mwĩthĩwe kana, mũmanthe kana, we have the men of God. Ona kau nĩmakũthĩtw'e, lakini keka ve mũndũ ũtonya ũtũmĩka kwa kũtangĩĩa nthĩ ĩno ya Kenya na nthĩ ithi syonthe, nĩ mũndũ ũkwĩtwa mũthũkũmi wa Ngai. Mbivilia nĩwetete kĩla kĩndũ kyonthe. Lakini kĩvũthya nĩ kingĩ. Na kĩvũthya ũkesa ĩthĩa ona kanisa yonekana nĩ ta kioski. Ĩkanisa yonekana kioski. So which means andũ maendee na kuma Ngainĩ pyũ, na pyũ, na pyũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa nyũmba ya Ngai nĩ mathabaũ. Na Ngai, kwa na Mbivilia, many times, nũneenaa through altar. Kana through ĩkanisa. Wasisya ĩvuku ya Ngai, especially twathi Deuteronomy chapter 12 verse 11. The Bible is very clear. Kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao. Yes. The Bible is very clear. It says, "Then it shall come about that the place in which the Lord your God will choose for his name to dwell, there you shall bring all that I command you, your burnt offerings and your sacrifices, your tithes and the contribution of your hand, and all your choice votive offerings which you will vow to the Lord." It is not just any place to meet. Nĩ kanisani. It is not just any place. It may be church, or it may be where the men of God, walking in the presence of God, they have declared, they have dedicated that this is a holy place. Mũndũ mũthũkũmi wa Ngai andĩkĩla, "This is a holy place," it will be a holy place. So, the only challenge, ndiũpinga the shutdown of the churches. Yes. Actually, ndiũpinga. And I support it, really. Nũndũ wa records ila ũsoma katika media, especially what happened Korea. One church whereby it claimed so many members. Wĩsa kwĩthĩa keka nĩ ashirika maitũ kana makwa affected, I cannot be happy. And today mũshirika wakwa etha a victim, everybody in that particular congregation, we will go, all of us, on quarantine. Imagine bishop na ashirika kana pastor na ashirika, inyuothe for 14 days, mwĩ banned, you are doing nothing, you are just there. Instead of going that route, the church shut down. I support it. The only challenge which is there, and everybody must hear this, before shutdown of the house of God, there must have been consultation from the relevant participants of that, and that is the men of cloth. Okay, Bishop, tusiokova, now that the government nĩthĩiwe yamina kwĩkĩa curfew na yasya kana vai kũthi kanisani, we ta wĩ bishop na bado ta wĩ na afuasi aingĩ me ĩtina waku, mwosete matambya meva nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana bado ashirika nĩmavikĩwa nĩ ndeto kĩla mũthenyanĩ wa wakyumwa? Nĩkwĩthĩwa nĩtwonete makanisa kauta mayosa matambya me kĩvathũkany'o. Nĩla welewe government, we are here to adhere with the government. Why? They have licensed me to officiate weddings. They have registered the churches. They have given us title deeds. In other words, government is a really partner of the so-called church. All right? Yes. We need to look that way. So in a way, there must be a cooperation and there must be a consultation. So where the government never did is the consultation. Keka they consulted us, because we feel the coronavirus, we feel it. And we don't need it in our country. We don't need it not only in our country. As we preach all over the world, I've traveled myself so many nations, America, Britain, everywhere. We are men of God, according to Mark chapter 16, verse 15. So, unakuta hii inazuia injili kidogo. Because if I don't travel, then I am not taking the word of God across. It concerns us all. Keka the government would have consulted the religious leaders by this. Maybe we could have come with a, we agree on a modality. No, no, there is that social distancing whereby in the church you can do it. We could have agreed and say, okay, why don't we say every church, we have only three people meeting in every church, and those are the intercessors. Andũ ala matonya, nũndũ katika every congregation ve andũ metawa intercessors, andũ ala mesi kwĩta Ngai, andũ ala metaa Ngai, andũ ala mavungaa, andũ asu tũketha na andũ atatũ in every congregation. Makavoya ona ĩla nĩ 1 hour, makathi tũkaete angĩ 3 hour, makathi tũkaete angĩ 24 hours the clock. I'm telling you, it is better that way. No, no, don't compare three people in church with the people, eight people in a matatu, whereby there is no breath. Yeah. Ndũkwĩw'a, wathi ovisinĩ mbingĩ, you meet with the people. And in the street, people that are not keeping the social distancing. But in the church, I want you to understand, Jimmy, church, we have discipline. Na ve mũndũ wĩtawa mũthembi, wĩthĩawa ena authority. Wamina ũlike kanisanĩ, mũthembi ũsu no kwĩthwa ate na ndigiri, na ena andũ mena ndigiri vau. Na ena asikali. It happens. Na ena mũsumbĩ, na ena kyaũ. Asya ũngamai. Nĩmaũngama. Nĩmaũngama. Asya ũkai ũnĩ saa 3. Mũka saa isu. Mũndũ ũsu ndena authority. Mũndũ ũsu nĩkĩ ũtakonsultiwa? Akanengane some awareness which is based in the Bible. Nũndũ wa kwĩthĩwa there are places of worship according to the word of God. Deuteronomy chapter 12, verse 11. Na twasoma Joshua chapter 5, verse 15. A captain of the Lord's host ooka eea Joshua, remove thy sandals, because where you standeth is a holy ground. I was watching the news the other time. Nasisya noona endwa maitũ polisi ũndũ molikanga makanisani, noona vaa ve o kĩndũ kĩtialĩte. Ngai bado ndeũnengwa ndaĩa. Nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Ngai, it is more than a state house. Onetha nĩ yekunia, it is more than any house under the sun. Na nĩaĩlwe nĩ ngwa ndaĩa. Nasya noona polisi maikunĩkĩla ndilisyanĩ. Vandũ vothi o mũomonĩ. Ĩkanisanĩ andũ ala mevo na andũ ma, keka ve na ũio wa kao menaw'o nĩ Mbivilia, vai kĩndũ kĩngĩ. Lakini maisisya ndilisyanĩ. Okay. Ta inya isyĩ nthĩnĩ wa ĩkanisa, mĩkola. Yeah. Vandũ vothi o mũomonĩ, mavika o compoundinĩ, o ũmwe awakathika. Keka no kũmakwata. Akameũkai. Yeah. Likai ngalĩnĩ. They will gently enter and cooperate. So, kĩla twĩte nakyo nĩ, there is no consultation between the government and the church. Na iwe ũkwona atavany'a, they are kind of, they are just there. And we said, actually, this is what we said. We said, let's follow the government. And that is what we are doing. Only that we are reaching our people through online. Lakini still there is also another challenge. Nũndũ oneka ũu, I have a case because I told you I'm one of the directors of Evangelical Alliance of Kenya. And cases come to me. Like, nĩ kana case ya kuma Kitengela. Pastor e kanisani. Na ena pastor mwenzake, assistant pastor. And they are doing preaching through online na TV program. Na kaspeaker nĩ kamwe. Na o volume nĩla ya radio. No, you, brother, the church was totally empty. Only two people. Polisi malika, mosa pastor, na mosa speaker, na mosa mixer, na mosa keyboard. I had to go and witness and see, is it real? You, is that in order? So what happened ĩtina wamina kũvika vu? No, we solved it out. We solved it out. The pastor is out, and still we are working it with our legal advisors. Advisors. Kajiado, pastor ena, in the church compound mekalaa me andũ mũonza. Pastor ana mũka na syana syake thanthatũ. I mean, syana syake itano. Mekalaa vu. There is no visitor. Pastor alike kanisani na family yake. No, no, that's part of their home. Church is really their home. Na vai mũndũ, ko vai mũndũ ũka na kawaluka. Nũndũ there is no member there who is outside the family. Meku moka moso. Moka moso nĩ polisi. Na mewa you are doing wrong. You just kwĩthĩa, the only challenge, police are doing the right thing. But the problem, there was no consultation. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nyũmba ya Ngai ĩla nĩyo at the end of the day, everybody, either nĩ polisi, either nĩ ndakitari, maemwa nĩ wisdom woo, they will always turn to church. Okay, Bishop. They will turn to God. At the end of the day, I want to let you know. Ũmũnthĩ, mũndũ ũla wavinga ĩkanisa, akw'a ũmũnthĩ. Mũndũ ũla wathi na ĩvuti ĩkanisanĩ, akw'a ũmũnthĩ. Eũkothikwa nũ? Eũkothikwa nĩ ĩvuti? Eũkothikwa nũ? Eũkothikwa nĩ mũndũ ũkũthĩna. Na mũndũ ũndenda thĩna, wĩa wake nĩ kwĩ andũ, umbũlai na isyenu. Na ũmũnthĩ, go to everywhere. Nĩ ũtavya nesa, this is what we decided. We as men of cloth, enda almost everywhere pe kũvunga na kũvoya. And let me tell you, na nĩenda kũtavĩsya va, coronavirus, it is coming to an end. Nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Coronavirus, it is coming to an end. And after this, nĩ ũtavya nesa, Ngai nũkwĩmanthĩa ndaĩa syake. Ĩĩ, nũndũ Ngai nĩwendae na ũvũthw'a. Ĩndĩ Ngai, at the end of the day, there will be a repentance that the world has never seen. Nĩenda welewe kana shutdown of the church is not about Kenya. It is about the nations of the world. Uganda, they have done. Where? Rwanda, they have done. Kũndũ kwingĩ mũno, yeah. Italy, they have done. Everywhere. So this is a worldly, is a global force. And there is an element of antichrist inside it. Nenda welewe, this is not just normal. There is an element of antichrist in it. And this is where consultation of the church leaders is very vital. Nĩ kana weza kwĩthĩa, we are not fighting corona, yet we are also causing chaos. Bishop, mbĩtĩkĩle tũkĩanĩe kũlyo nĩngĩ nũndũ wa masaa, na bado nĩngwĩw'a bado nũendee na kumya ũneeni waku, na ve vata wa kwĩthĩwa ivingwa ngangu melo. Bishop, yes, yeah, kwĩna andũ kũvikĩa yu matesĩ ũwau wa corona. They are there. Yeah, mekw'o na me makanisanĩ maitũ. Inyw'ĩ te kanisa mosete matambya meva nzika yonĩ sya kũĩkĩĩthya kana andũ aa nĩmavikĩa kũmasomethya ĩũlũ wa ũwau wa corona? Nĩkwĩthĩwa ethĩwa maĩsĩ, kumaanisha kana nĩmekũvikĩĩa kũthela aingĩ, na kanisa nĩkwĩthĩa yaĩtye ngalĩkonĩ ya thayũ. Yuyu ĩkũlyo yu, I support you. It's a real thing. Yeah. Na the Bible is very clear. Yes, yeah, my people perish because of lack of knowledge. Yeah. Na nũndũ wa kũlea kwĩtha na knowledge ĩno ya coronavirus. Actually, many people, they will be affected. Yeah. Na nĩw'o kwĩw'a from the word go, consultation is, there is a difference between information na consultation. Yeah. If the church leaders were consulted and all these things from the word go, they could have given awareness to the ground fully. Yeah. When you talk through radio, nĩenda ũmanye kana not every Kenyan have a radio in this country. When you talk through TV, ve mũndũ ũtaona TV in this country. When you talk of smartphones sya online, ve Kenyan ũtanĩkwata na kw'oko oneka yake. And they are here. Simũ, ve mũndũ ũkitaa kwona simũ ũtaa ooni kasimũ, ona kana ũketa mũlika mwizi. Nzika yonĩ sya kũĩkĩĩthya kana andũ aa, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩtina yamina kwĩkĩa kavyu, ye ingĩ maene nthĩ methĩĩtwe maitananĩka measya kana maina kyaũya. Mosete matambya meva nzika yonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmwatetheesya kwĩsĩla nzĩanĩ sya kĩvathũkangany'o ala matena kyaũya. Kwa ndatĩka ilĩ tafadhali, nũndũ wa masaa. Yes, nĩ ndakĩka ilĩ. Yeah. We have taken it as a church. Uelewe, church has a very great challenge. Because reaching to our people is only through online. There are no assemblies. Yeah. And we decided we are not going to have assemblies until further notice. Yeah. Na tumekaa hivyo na tuko hivyo. Lakini we are also consulting here and there. And what I know is we are almost somewhere like now after here. I received a call and we are going to have a Zoom meeting. And we may get some support from the well wishers, whereby we can see how we can help our church community, our church community. Like I told you, I represent Lower Eastern, Makueni, Kitui, Machakos, and also Embu. Shortly, I know I will have a very good answer for that. But we are doing something. Nũndũ wa kwĩthĩwa we have a lot of complaints from our church members even. Yeah. And ve mũndũ ũte na pastor na ũtesĩ what to do. And those people, they belong to us. So very soon, I know, by the grace of God, the Lord will do something. Na, and I pray that the government should come down and do something. Okay. It will be difficult, but it is very, very important the government to revisit, especially the fees which are relating with the government. At least to do away with it for about 6 months. Like mambo ya VAT, mambo ya kodi, mambo ya stima, mambo ya maji, especially those things, they should be waived for 6 months. That can really help much. You see? Maanake itakuwa ngumu sana kupatia kila nyumba jogoo, jogoo, jogoo. It may be difficult and challenge, but through that it may be good. And then with the consultation, we are going to come out of this mess. Okay, Bishop, ndeto syaku sya mũthya nĩ kwĩthĩwa masaa nĩ ona ĩndĩ menda ũtũnenga, menda ũtũkũna chenga. Ndeto syaku sya mũthya, na toto no ũtavya mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Ndeto ya mũthya, ta nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Yes. Nĩ vata na nthĩ yakwa. Na nĩ na vata na nthĩ syonthe, nũndũ nĩtwe nĩ nthĩ syonthe. Ndavani ũvoo mũseo. Yeah, sure. Na nĩkyo kĩtumi ndavanĩtye ũvoo America, ngatavany'a ũvoo Britain, ngatavany'a so many places. Ĩ, ngathi Turkey, Israel, Egypt, so many places. Ndeto yakwa nĩ ĩno, Proverbs 18 verse 10. Proverbs 18 verse 10. Biblia yasya ĩ, "The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth unto it, and they are safe." Mũkenya wĩ vala ũĩ, na w'o nthona kwĩ mbũthukĩĩsye na Kĩswahili kwa lũkeno nethwa wĩva. Ona America twĩ na Akamba. Britain twĩ na Akamba, nĩ ngomana na Akamba ĩla nathi Britain, ĩla nathi. Kĩla vandũ, ikabila syonthe syĩ kũ. Nĩenda kwasya ndeto ĩno. At the end of everything, kĩla mũndũ nĩwaĩle ũsũanĩa ĩũlũ wa syĩtwa ya Yeova. The name of the Lord is a strong tower. It's good to stay home, but it is very important to know that ukikaa kwa nyumba bila divine protection, it may not help you much. Kuwa kazini without a divine protection, it may not help you. To observe the precautions that are given, they are very good. I'm doing it myself. But it may not help you much without a divine protection. Time has come that all of us must turn to God, repent of our sins, repent of the sins of this nation and the sins of the entire world, and run unto Jesus, who is the Savior of the world. Remember, it's only Jesus who can help you, who can help your family more than you may think. So I thank God for your knowledge and for all what you have and of your money, for your wealth and for your poverty. But above all, it is very important to know there is a divine power after everything. Divine power will come when the end of your knowledge, it will come to a rock. When the end of your wisdom will come to a knock, that is when the divine power will begin. And I pray that from this moment, everybody to recognize that there is a divine power. And church must be respected. Men of God must be respected. And kama kuna mtu wa Mungu ako na shida, wacha serikali iende kwake peke yake. I thank God because of what happened at Eastleigh. Kuna askari mmoja aliua one of the boys, and I heard it very clear that bunduki zote zile zilifanya kazi zote zifanyiwe inspection, ni bunduki gani yule alitumia ile, ndio waweze kujua ni nani yule alitumia. Same principle should be happened even the church. You cannot condemn the house of God because of one individual. That is why the church is not agreeing, especially with the government. Go for the one who is wrong. Don't condemn the church because of one individual. Kama somebody is crying and is in church, tell the church to bring him forth. The church will bring him forth. Thank you, thank you sana. Ĩndĩ na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tweethĩwa nake Doctor Bishop Nicholas Muli, vala ĩndĩ tweethĩwa twĩnanĩsya ũla maũndũ makonetye ũwau wa corona. Kuma kwakwa nĩ kwendea ũsyaĩĩsya wa kwaĩla, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.